Epeta imwalimun 20 kotoma ŋul 100 kesi bon ejaas kede aijen na aicik aitosoma akompiuta ko Bukedea, ido luce imwalimun kere kesi da eraas luelosenenete toma da aiboisio nuda isomaere akiro nuka akompiuta kanuka adumun aiŋarakinio. Okurut ebala ebe ko Bukedea imwalimun luipu kesi da epote epalutu akiro nuka aicik akompiuta. Ebe ikamwalimun erai naririŋ kopekwana otoma o 21st century lo ija ekam naririŋ naka computer. Narai ilanya do jo ecomputer, apoleke ebe mam do ibore ipedori jo ajen kotoma akwap na. Narai kopekwana ineris nelepo kere alototo o computer. Apoleke otoma Bukedea District ejai itene kada otoma napeta nuka computer. Do napotu kolete etegeasi kede project la Diego, do abu oinak imwalimun 37 computer skills and literacy, do elumutos imwalimun lu otoma adoketait na primary. Secondary, the new curriculum kopekwana demands them anyuŋon mijen jo a computer. At least secondary is about 50%. Konye primary ejai below 50%, which can be now 30.5%. Atukokon kede nabalu imwalimun lu opotu adiego iŋarak otoma training. Lerai David Ochomo Kodel, apolon esomero loda Apace yeŋuni anu abu kede tacau ebe akiro nuka kompiuta kesi da eraas akiro nuda abiana apote da adumun kesi luipu edauta kokosan. Akiro ne kamora kede kompiutan. Erai ambao ne pondosi recently. Adumun ituŋa lo epol emu epote ŋeta ta asioman mam ijeni nyoma kompiuta. Aso kwana ne ma samu ngulu be. Training an old dog in the new skills is not easy. So akepol eme ujaun egap le mon. Lo mam tuŋa lo ekata egap lo mam bwa epedo training ada tameta eŋa oni programs mu asia na computer. Nasodit abu Honourable Akol when she was MP, abu yaŋa program ŋin Bukedea SS. Ka ŋuna mam itu da ko da karu. Iboni sana asia computer na konye mam po da kamuta jok narai arai ibore ni atipe atipe. Epone lo ipedotor so aitolota akiro ŋun. Nes bon ebe ilosenene ne ejaas cafes lu. Nyo be inakinisi ilosi ŋina. Nasodit ŋesi nata, computers mam irimokitos isomeroi nu kere, mam itos isomeroi nu kere. Nesi ber nasodit. Obodi isomeroi nu luipu emamiatotor kede akim, ine kikwe na ipero nanyarai be current mam itos osomero nu luipu. So solars ŋun luejaas osomero, luŋ nuepirati kere computers. Konye Edward Emuron loda erai ŋes da apolon lo esomero ŋes da ebala ebe apugan ŋes da ekoto oyau apele aibikanakin aboro nu aisiapu nuejaas aŋin isomero. So owai lo ikamanara kede ajenut na aitosoma computer. Yes, erai abeit imwalimun ice nualototo for upgrading adumutu aijen ŋin. Konye arai da ejai aijen emamei epractice erai ŋin aijen ne ebeit aikona aolior. Ilipit tii anu ituŋa apakit ejaas kede aijen na kompiuta naŋin oyaunai tii acuman osomeroi. Okaru 2015 kede 16 lo apiai edisitrikt lo Bukedea ŋesi do abu oduma kompiutan kama ejaas British Council ora apelekinit aiŋarakin aitutuonor imwalimun aijen akiro nu akompiutan konye do nu kere ŋes esubit aibala epone ibukoe nakipi. Ehub ŋun mam isomai kolete sodete iworounu etuŋanan le pisharet osodi aicosting ehub obu oyaŋa ikapun luipu. Toni da na ekwan ejaatar report sebaka s ebe ekotoi do bobo epeta imilion 30 kanuka ecacanara akompiuta nanu. David Wright, Opus TV East, ko Bukedea District.